Catholic Link Internet Radio. Ka nan u vese ne, ya hii kpilan kwagh ne ngi sha je ga kôr nyian ga. So itya yam kiki, nyian kpa se mba van ne mkaanem ma dedoo. Ka adua sha 25 hen shighe u gbilin ne. Ma u nan una na se mkaanem ma nyian ma yô, ka anmgbian wase Reverend Father Philip Utile, nan se ken ne ato a ungwan a na. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, ken adua wase u ayange u sha 25 ken ayange a gbilin ne na, Yesu Kristu ngu zan hemen nyian u ôron a mbahenen nav, i gba pe Wan u or una ya ican, shi a gema una wa sha ikev i ior vea wua un. Nahan kpa se mba pinen ser, mba a awashima u wuan Yesu, ka sha ci ku u nyi kwagh? Ka sha ci ku u Yesu Kristu va shin tar ne a lu eren kwagh u dedoo yum? Ka sha ci ku u lu been ior angev? Ka sha ci ku u mbaapirashe ve lu nengen ne? Ka sha ci ku u mbagbanawan ve lu zenden ne? Ka sha ci ku u mbajenkôr ve la jenkôr i bee ve? Man uivande mbagenev mbagenev kpishi mba Yesu lu eren la, puse u pe wuan un, ka sha ci ku u uivande mban a? Kwaghôron wase u hiihii nyian ne, mbu na a na ikyav sha awashima u ior mban ne ne. Shi ka i lu awashima u ifer u cii je ne, mbu kaa ken kwaghôron hiihii la, er de se kar or u lu ishô ne sha, de se kar or u lu mimi ne sha, de se kar or u perapera ne sha. Nahan mba hen mban ne ka hen mbaaferev ken awashima u ior mba ve soo kwagh u mimi ga, shi mba ve soo ime sha hanma shighe cii yô. Gadia or u ka nan lun or u mimi yô, er mimi a zua vea ime ga yô, hanma kwagh u nan lu eren cii, ka nan lu a ishima i tan kwer u mimi ne, na va due nan sha, nahan ma nan hingir ken igbar. Mbu ker gbenda u wuan Yesu, kpa ka sha ci ku u mimi, gadia Yesu ken lu na cii er kwaghbo ga, a va ka sha ci ku mkpeyol u hanma or u uma cii shin tar ne cii, man a va sha ci u se cii se war shi se zua a uma. Kpa kwagh u gema a lu msaanyol kua shi mshima veren ken hemban cii je, se mba se ne jighjigh ken Aôndo yô. Or u ishô ka nan lu a ishô sha ishigh ki Aôndo, shi Aôndo a ta ikyar na sha hanma shighe cii. Nahan a gba pe hanma shighe jimin cii, atsan yô, ior vea fatyô u tôvon se atsan, ior vea fatyô u nan se atsan, kpa er se kôr Aôndo se lu a mi yô, se fatyô u lun a mciem ga sha ci u uma u se lu keren ne ngu sha ikev i Aôndo, shi ka un a ne se uma u tsôron ye. Er mbahenen mba Yesu Kristu ve lu ôron kwagh ne yemen a mi nahan, Yesu Kristu a kende, a pine ve er, ka nyi kwagh shi ne ôron sha gbenda? Sha ci u er yange mbu va hen shi ve fa er Yesu Kristu gba pe una undu tar ne kera yô, ve hii u nyôron a due ôron ken asema, sha er vea ker u ma ve ver sha ikônough ki Yesu yô. Nahan ka or u lun or u hemban je la. Ashighe agen a kpishi hen tar wase hegen, se ka se ker hemen, ka se ker mhembe, ka se ker tahav, ka se ker agee. Kpa kwagh u gema a lu ken kwagh shon môm u vihin yô, ashighe agen a kpishi ka i lu a awashima u dedoo ga. Ka i lu a mbaawashima mba bov, sha ci u kighir ior, sha ci u tôvon ior atsan, sha ci u eren ior mbu lu ken mban taver a ityôkyaa i ior shio. Kpa se gema cii je saan se iyol. Kpa kwagh u lu hange hange u me se hen ken a lu u hemen yô, Yesu Kristu kaa a vese er: Wan u or va sha ci u i er un tom ga, kpa ka sha ci u eren ior tom, shi ka sha ci u nahan a gema uma na a na sha ci u ikpur i yôngo cii ye. Se mba se soo pe lun mbahemen yô, se fa ser, i yila se sha ci u se lu mbaeren ior mbagenev tom. Ken ayange ne, se mba ken ayange a party. Ka u nenge or nan lu chairman u local government, nan lu a hungwa ga, nan eren ayenge agenev kposo, a nan yem shi nana lu kwagh ugenev kposo ken anyom 10 ken hemen. Nahan ka tahav kua shi isharen i ifer i lu ken a vese la, se lu henen akaa ne nahan nyian ye. Kpa Yesu Kristu ken a lu na cii, lu tor shi lu hanma kwagh la, a va sha ci u eren a er ior tom, kpa ka sha ci u ior ve eren un tom ga. Ka sha ci u nahan kpaa, a gema uma na a na sha ci u ikpur i yôngo cii ye. Se kpaa, ken asaren a ase, mba lun mbahemen tar, ken asaren a ase, u lun mbahemen sha u society, sha iyou adua, shin hanma gbenda cii, se fa ser, Yesu Kristu tese se ikyav, ka sha ci u se, se er ior tom, kpa ka sha ci u ior ve hingir mbaeren se tom ga. Yesu Kristu a nan ikyav ne been nahan, shi pasen mbahenen nav kwagh u hemen u lu yô, shi ka se jighilii a lu pasen se ye, sha ci u hegen se mba ken shighe u tsanghen i i lu veren sha u van hen tar wase ne. Mbahemen asev mba ve vese, er mba lu van sha ci u va hemen tar nahan, ka sha ci u eren se cii tom. Kpa aluer se fatyô u eren kwagh ne ga yô, kwagh u orjighjigh Yakobu a ôr ken kwaghôron u sha uhar la una kôr se. Hanma shighe cii se luun ken iwuhe, hanma shighe cii se luun ken ishima nyian, hanma shighe cii isharen i bo kua shi hua ia lu ken a vese. Man shi shighe u isharen mban ne vea luun ken a vese nahan se lu ken mpav, se kera fatyô u luun ken gungu u môm sha ci u se va a tartor u Aôndo ikua ikua a ior mba ve lu a fa er tartor u Aôndo ngu ga la, a taver se u van a ve hen Aôndo. Er nyian ne Yesu Kristu a yila se, er se lu ior mba keren mzehemen kua shi u eren ior tom nahan, se sôn nen ngô wase Maria, hemban cii je ken adua wase u nyian, shi se, se veren shi u va eren hemen keren mbahemen tar, mbahemen tar wase ne, sha er se zua a mbahemen mba dedoo, mba va er se tom, mba va er se tom, kpa mba va gema va kaa er se, se er ve tom ga yô. Aôndo Ter u hemban agee man u tsôron a lumun yô, a koso mkaanem nam ken asema a ase, ken Kristu Tor wase. Amen. Ka mkaanem ma nyian je se ungwa zwa anmgbian wase ne, nahan se de tan ven ne kpelan, kpa se lu nen je ka mbayev nahan, sha ci se kuma u nyôron tartor u Aôndo yô, so ne cii. My soul magnifies the Lord. My spirit rejoices in my Savior. He has seen the humble state of my heart. And now will call me blessed. Praise the Almighty God, He's done great things for us. Holy